Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Von Harten willkamen. Wat heff ik vör poor Weken seggt? Wenn ik mal nich mehr wieter weit, denn nehmt wi de Överschrift „Un nu?“ Un dat maakt wi hüüt ok. Sett jo man eerstmal daal. Dat, wat wi graad beleevt, dat hett dat na mien Dünken noch nie nich geven. Corona hett unsen Planeten düchtig in Trudeln bröcht. Un uns Klapskalli Widumir Wladimir hölpt noch mal düchtig na. Dat, wat wi gewohnt weren, dat is nich mehr dor. Allens dör'nanner, temlich ungewohnt. Ein lüttjes Virus un ein Russki, de ok nich veel grötter is. VW kann keine Autos mehr produzieren. Betlang hebbt Chips fehlt. Nu fehlt ok noch Kabelbööm. Also Chips heff ik nülich noch bi Aldi sehn. Na Kabelbööm will ik mi geern mal erkundigen. Maschinenbau, Industrie, Handwark, överall fehlt Material. Un wenn Material endlich kummt, is dat dubbelt so düer worrn. Stroom, Gas, Ööl, de ganze Energie, mehr as dubbelt so düer, von einen Dag op den annern, ein Enn is nich in Sicht. Speditionen, Taxiünnernehmen, Paketdeenste, Gärtnereien mit de Gewächshüüs, Backstuven mit de Backstraten un nich to vergeten uns Landwirte. Dat lohnt överhaupt nich mehr, morgens optostahn. Nee, nich opstahn. Blievt man sitten. Ik segg, wenn ji opstahn köönt. Wenn du einmal in de Week för 100 Euro inköfft hest, denn is dien Inkööpswagen nu bloots noch half vull. Goot, männichmal reckt jo ok de Hälfscheed. Wi hebbt jo ok in Överfluss leevt. So is dat jo nich, aver Gedanken maakt man sik schon. Wie lang duert dat? Blifft dat? Warrt dat beter? Warrt dat noch leger? Un op de oostfreesischen Inseln is ok noch de Strand wegspöölt. Al wedder mal. De mutt nu wedder mit groten Opwand trüchbaggert warrn. Al wedder mal. Falls eine von jo ein Idee hett, wie man dat verhinnern kann, meldt jo bitte bi den NLWKN, Neddersassens Landesbedrief för Waterwirtschaft, Küsten- un Naturschutz. Eieiei. Also, dor maakt 'ne Afkörtung aver nu wirklich mal Sinn. Wobi NLWKN jo ok nich so einfach över de Lippen geiht. De sitt in Norden. Dat is dor an de Noordsee. So, nu köönt ji opstahn. Nu kaamt de goden Narichten. Wo heff ik de denn? Ik heff se doch graad noch in de Hand hatt. Ach, hier. Af nu is wedder Sommertiet. Na, dat is doch einmal wat. So, nu köönt ji wedder daalsetten. Nu kummt Helmut. Helmut is ok an Enn anlangt. Also, so wie mi dat dücht. Helmut? Jo, moin. Hier is wedder Helmut. Na, wat geiht jo dat? Güstern güng 't noch. Dumm Snack. Bedüüdt nämlich ok, hüüt kunn 't al vörbi ween. Ja, dat seggt sik so licht. Is villicht ok 'n beten makaber, aver Leven un Dood, dat höört tosamen. Dor denkt man mal över na. Du büst ok länger doot, as du leven deist, hett güstern de Pastor op de Beerdigung seggt. Un von düsse Beerdigung, dor müch ik jo hüüt mal vertellen. Aver nu eerstmal vörweg, so ganz allgemeen: De Beerdigungskultur, de is jo ok in Wannel. Dat is hier keen Bestatter mehr. Nee, dat is hüüt en Truerbegleitung. Un wenn du keen Pastoor wullt, denn haalst du di en Truersnacker. Fröher, dor hebbt wi bi Deckel-Karl un eenmal in't Karkenkontor anropen un de Saak, de weer erledigt. Allens is in'n Wannel. Bloots bi de Sargdrägers nich. Nee, dat sünd jümmers noch de Olen. Een klappriger as de anner. Also, is mi opfullen. Du kannst froh ween, wenn du in de Füerwehr weerst, denn dreegt di de Kameraden. Aver ümmer düsse olen Sargdrägers. Ik heff al männigmal dacht, oh, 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 twee von de söss, de schafft dat nich mehr. Un nu kaam ik to de Beerdigung von güstern. 10 Kameraden ut uns Gegend, de harrn vör lange Tiet besloten, dat passeert jüm nich. Se bringt sik gegensietig ünner de Eer. Wenn een dootbleven weer, hebbt de annern em dragen. Dor hebbt se ok nich mit sik snacken laten, dat weer besloten. Se harrn aver dat Enn nich bedacht. De annern, also de Överlevenden, dat sünd nämlich jümmers weniger worrn. Un güstern weer nu de Beerdigung von den Vörletzten. Sülvst ok nich mehr ganz op de Hööcht, hett de Letzt sik dat aver nich naseggen laten. Ganz alleen hett he sien Kameraden na Graffsteed bröcht. Man müch dor meist nich henkieken, kunn aver ok nich wegkieken, wull jo ok nix verpassen. Dat wöör hüüt to wiet föhren, also den Rahmen sprengen. Wenn jo dat interesseert, laat mi dat weten, denn will ik jo dat anner Mal geern vertellen. He hett dat aver henkregen. Ganz alleen hett he sien Kameraden na Graffsteed bröcht. Hett sik natürlich ganz schöön afrackert. Un as de ganz Gemeen de Graffsteed al lang verlaten harr, dor hett he dor jümmers noch seten. Un kort bevör he opstahn is, dor hett he seggt: „Wenn ik dat weten harr, negenmal heff ik mi afrackert, un nu hebbt ji mi sitten laten.“ Na ja, Helmut, aver to hüüt schient dat jo ok to passen. So, wi kaamt nu to uns letztes Thema, Sport. Wi nehmt wedder de Överschrift Op un Daal. Football. Ji köönt wedder opstahn. FC Bayern München. Ik heff opstahn seggt. Also, wi maakt mal 'n Speel. Wenn ik segg FC Bayern München, staht ji op. Un wenn ik segg HSV, denn sett ji jo daal. Also, FC Bayern München, HSV, FC Bayern München, HSV. Nee, wenn ji nich mitmaakt, denn heff ik ok keen Lust mehr. Un en ganz niege Naricht noch to'n Sluss. Football-Europameister Italien hett de Qualifikation för de Weltmeisterschaft in Katar vermasselt. Se sünd nich dorbi. Noordmazedonien hett jüm afschaten. Dor köönt ji jetzt aver noch mal för opstahn. Dat packt wi ok nächstes Mal ünner dat Thema gode Narichten. Leve Lüüd, dat weer wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Ik wünsch jo allens Gode, blievt gesund, ik maak mi wedder Gedanken. Ik bün Jürgen Müller.